Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zí rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nønggùn lúshìlv́m Gvray mòngkà nø Mako dvbùshà mòngkà 12 tut 13 cì kèní 17 cì hø. Kuyagún tvrà í Yesu vløtnò we dang. Wemèpvng Yesu svng angkà kèní shvwá lúnlv́m dvpvt angmaqí Farisirì nvng Herod mvdò kèní vsvng tiqmaq Yesu yv́ng svng dvzá ròe. Angmaq tuq ráì kvt ang svng shvrapèá. Nà nø dìng we kà wa èshø̀n we gø. Nàí vsvng mv̀rshv̀m svng mvrwì ngò. Gvray tvrà døngdøng wa shvngøtnò we gø. Kagǿ svng gø mènànvtnò we gø. Nøngmaqí shá bǿshà. Kesa svng kuyagún lòng nø dvrá èma, màdvrá ma. Nøngmaqí kuyagún nàì ni ma, mvgún nàì ni ma, a lòe. Iwe angmaqí vní nøtnøtnò we svng angí sháò rvtnø. Ngà svng pàwá nvløtshà èma. Ngà svng gùmsùng tiqgø̀m dètánaqshà, a lòe. Angmaqí gùmsùng tiqlap tvle vtnà kvt angí vsvng hang nvng mvdv̀m vrūshaq kà yarì nø kagǿò íaò ma, a lòe. Angmaqí ang svng Kesaò íe, a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng Kesaò rì nø Kesa svng, Gvraìò rì nø Gvray svng, nàtv́ng anøng, a lòe. Weyv́ng kèní angmaq nø ang svng gvzá daqá mì. Mvdv̀mø Farisirì nø kv́ngpè Yesu svng nøngmaqí kuyagún nàì ni ma, kuya nø nà svng zíì ni ma wa nø dvløtnòe. Ngà svng pàwá nvløtshà èma. Ngà svng gùmsùng tiqgø̀m dètánaqshà, a lòe. Angmaqí gùmsùng tiqlap tvle vtnà kvt angí vsvng hang nvng mvdv̀m vrūshaq kà yarì nø kagǿò íaò ma, a lòe. Angmaqí ang svng Kesaò íe, a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng Kesaò rì nø Kesa svng, Gvraìò rì nø Gvray svng nàtv́ng anøng, a lòe. Nøngmaq nø Gvraìò hang nvng vbúng dø pv́nmv́nnò we í rvt Gvray døni shànshér we lúnlv́m vpvtlv́m rì íshàe wa nø dvdvm mì. Nøngmaqò gø̀nshaq, rvtø̀, shánøt paqzí nvng pø̀yá pø̀nóng èshøtrì shvngbe nø Gvraìò jejú èshøtrì íe wa dvdvm nø cúnshì ràe. Gvraìò mv́rdv̀mø kà cìrvt we vhǿm ra long svng dvdvm mì. Lv̀ngdø̀m dvciq gø̀nshaq vpvtlv́m svng dèní mòngkà taq kèní dvtú we íe. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe gvsvng oqà.